Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Balik pintu ni. Weh, balik tu. Ini, nah. Yo, yo. Pempek, pempek. Ini aku ngajung ini, ngajung masuk sini. Ngajung masuk sini. Aku pai dia dekat bang. Kalau ini naik. Jadi, Maka dibuat di bawah itu, dipasang posting tu. Orang yang cari pendekar. Aku ke Malaysia, aku orang ada. Kalau jadi anu, ngatur Kalau yang jadi anu, ngatur jadwal. Oh, ada. Ke situ, ada apa? Ada ini ku bawa. Jadi, dia ke situ. Saya cakap kau ngapa bawa ke situ apa? Mana ni, dia situ paling. Lagi kita. Aku lah mau main cerita balik. Oh, main. Lama-lamanya rumah. Kiki ke Kampung Melati ya. Dia menganukan nasi tu. Itu sebentar lagi menunggu. Tidak pernah aneh saya. Ini biji jawa ni. Ini dia, kita beli dia, dia akal dia seperti yang ini. Jadi ini menjual tiang lagi. Di-zoom nang rumah ni, zoom nang rumah ni. Dia makan ni. Ayolah. Bakso yuk. Oi, ke situ nak kok nggak. Ini ni melukai tampak. Ini ni ko, ai. Ini Kiki Bandung Jambi. Woi, nak tu ni tadi sakit. Ai. Makan, makan, makan. Mak, namun kau. Karena saya Nah, tai tambah piring lagi. Hai, ini nak aku ada bujangan. Makan. Iya. Zona merah. Makan. Makanlah. Makan semua. Oh, ini dari situ. Entah ini kau ya dah. Ayo kami serunin. Jangan lupa. Jangan lupa. Yang penting lah datang. Sip. Masuk TV, TV wong. Masuk wong TV. Kami nak surut, mana ketua kami tadi? Macam inilah tadi, surut pula sekali. Anggota pun. Nah, ini, Dek. Anu, sedikit. Jos, Dek. Ajang joget pula ayam na. Oh. Ini rumah kau itu. Hari ini sekolah lah. Hukum lah lagi kau ni. Oh iya, iya. Ini dong. Udah ya? Hukum apa? Satu tu. Gimana? Udah kan? Pinggir melian. Itu juga. Bila HP ni limpul je lah. Dia kayak apa ya, Bang? Limpul juga. Salah udah kita kayak. Beda. Sebelum dia. Tak dia di futsal ni. Kurang, kurang, 50 kurang. Kurang. Belagu, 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 ya. Nah, tibakan yang itu dulu. Oh, tidak, tidak. Dimi, tak boleh ni. Ayo, ayo. Terima kasih untuk dipijakkannya aku tahu. Jangan dikatakan. Sampai jeruk bawang. Tunggu. Ada langsung masih. Pak, biar kita kan dua ada, kata ke situ. Makan, bro, ini, makan, bro. Ayolah, kita tahu kapan turun. Tahu gulai. Nah. Dan cangak kalau tu kami. Tahu nak tukar ganti dengan gigi berarti. Berarti. Dan gigi. Baru, baru. Baru, baru. Apa kali ya? Ini kalau. Banyak ni. Sini, Man. Tak tahu, dia tak karung, oi. Banyak ayam tu, no. Banyak aja tu. Belum yang dililit ni tu. Lilitlah ko. Oi, ngapa gitu, oi? Apa ngomong itu? Kira dan oi, tapi bini Imran kabar dan ngatang ikan, menemukan ikan, ada kalau ini, Dek. Awas lang ini, jangan. Sibuk, sibuk. Kuda ini bebek, sini bebek. Ai, aku tak tahu dia. Kalau usulkan Iwan, Sa. Kuda ini. Ai, dia. Ai, dia, aku kan, Sa. Sa, jangan bodoh. Ambil kursi punya ni. Lawan, ambil lawan. Lawan. Buat segar. Buat segar. Kami lah. Makan lagi banyak, kira. Lagi, lagi. Banyak. Anu kali kaya kami dia masuk ke rumah. Albino, kamu buang Mino. Den. Dino, Dino, Dino. Apa tadi? Ngalai ekor ko sa, aku ni nak putus juga ya ko. Oke, dia mantap. Oh, itu di persatuan yang betul. Bacalah. Gila, gila, iko salah, salah. Gila. Hei. Ni tu ketuki kudo ini. Naik. Oi, Nan, cidoklah gulai kamu tu cacal. Aduh, aduh, aduh. Au, Nan. Nanti, Nan. Pakai keruan dia. Nan, cidoklah. Oi, ayo minta rendang, ayo. Ayo. Ngapa itu seru? Au, au. Apa sih dah ini? Saya tenang. Biarkan. Ya, Langsung aku bunuh. Hah? Ini mainan ni. Ya. Ini ayam. Ayam, ayam. Ayam. Ada peradingan kami dengan ayam nih. Anak beranak kami nih. Apa ini makan kuda ya? Gila dia ingat makan. Ada.